Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Ko here mā tātou atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei ʻo Hiti FM, te mau mahana atoʻa, i niʻa i nā reni e maha nei, nā reira atoʻa, i niʻa i te reni natirara, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī i roto i tā tātou pū nō Hiti FM nei, nā, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻi e piti nau ʻaito tuiroʻo, ʻohipa hīmene tō tātou fenua nei, maoti rā, ia Silvio Cicero, ʻia ora na Silvio. ʻIa ora na. E aha tō huru i teie poʻipoʻi? Maitaʻi roa, ʻoe paʻi? Maitaʻi roa. Maitaʻi roa atoʻa, maitaʻi roa. Māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa e te haereraʻa mai i roto i tā tātou ʻāfata rātio Hiti FM nō teie mahana. Andy Tupaia, ʻia ora na. ʻIa ora na Noa, ʻia ora na Hiti FM, ʻia ora na tātou pauroa. E aha tō huru i teie poʻipoʻi atoʻa, maitaʻi? ʻAita, ka hoʻi atu ra, e. ʻAita e poʻipoʻi, hoʻi atu i reira, ia, e rave atu e te reira tuaʻohipa. Hara na atu mau Silvio, nā tāpeʻa atu e mea, e, hoʻi atu. Te vāhi ra nehenehe e parau i teie poʻipoʻi, maoti rā te ʻoaʻoa i te fāriʻiraʻa i te tahi nau ʻaito mea ʻauro i te huru, ā? E faʻateniteni nei tō tātou fenua, te pae nō te hīmene, e, mai tā tātou pauroa i te, maoti rā te tahi mau hīmene riʻi, nō roto mai ia te ʻāʻai nō tō tātou fenua, te heʻe uri o te natura, te mau faʻa, e te mau moana, e rau noa atu ā, e reira ānei, Andy? E, teie pehe tā māua, nō roto mai i teie rīpene ʻāpī tāʻu, ʻoia hoʻi, Love Will Always Win. Manuia noa hoʻi te here, te auraʻa paʻi nā roto i tō tāua reo. I roto i te rīpene, tē vai ra te pehe Ma Polynésie. ʻIa tātou haere i te poroporo Ma Polynésie, ʻo tā hoʻi ia tātou. E, te poroporo roa paʻi i te ʻāʻai nō te hōʻē tamariʻi, e, i tere na paʻi nā te motu ānei, mea Moʻorea, haere roa i Maupiti, nō tōna mau tau faʻaearaʻa ʻohipa, ʻaore rā haʻapiʻiraʻa, e, terā ia tā te ʻāmuriʻi o te hīmene. E, manaʻo ra vau e tāviri paʻi māua Silvio e tōna parahata, hōʻē vidéo, ʻaita i ʻite nā hea e parau i tō tāua reo vidéo. Hōhoʻa, nā reira nō tātou e parau, hōhoʻa. Hōhoʻa. E, mea manuia maitaʻi, mea ʻoaʻoa roa nō te mea, e, tō mātou, nā hea e parau, e, ʻāmuitahiraʻa nō te rave i te ʻohipa, e, mea au roa, mea tere maitaʻi te ʻohipa, mea ʻārearea maitaʻi mātou, e, nā. Māuruuru. Andy, hou tāua hoʻi mai i te reira rīpene ʻāpī tei matara mai, ʻa tau noa, tē nō mau mahana maʻiri aʻe nei, ā? E, i te matararaʻa mai te māra. ʻAua, te māra maʻiri, ā? E. E, te reira uiraʻa tāʻu hinaʻaro nei e ui iā ʻoe, e aha te matahiti, ʻaore rā, e aha te taime ʻōrua i fārerei ʻōrua Silvio Cicero, haʻamata ai terā tāʻamuraʻa i roto i ʻōrua, e haʻamaitaʻi atu ā te parau nō te hīmene i tō tātou fenua nei. E, tō māua fārereiraʻa māua Silvio, mea ʻua haere paʻi te taʻata nei i Marite, mea haere ʻo haʻapiʻi e nā hea ra e patapata i te kītā. E, hoʻi mai nei te taʻata ra. Te reira mau mahana tē ʻimi ra paʻi ia mātou, e, tā mātou pupu, e hauti ʻupaʻupa. Hōʻē taʻata faʻataʻi kītā. Fārerei atu ra i te taʻata nei, e, hauti ra mātou, e maʻa hoʻi, e, mea ʻaravihi hoʻi paʻi ʻo Silvio. Hauti mai nei hoʻi nā muri iā mātou, e, nā, tere atu ra hoʻi e tōna haereraʻa. Teie ia mahana, te pāpaʻi ra ʻōna i tāna hoa hīmene, te faʻaharuharu ra ʻōna, e mea ʻoaʻoa roa. Mea nā reira tō māua fārereiraʻa. Nehenehe hoʻi te ʻaturi i tō te mau tau tā tātou hau atu nei, te vāhi faʻahiahia nō te mea, e piti paʻi uʻi i vai ra i roto i ʻōrua. E. Tē vai nei Silvio Cicero, teie uʻi ʻāpī nō teie tau, la nouvelle génération, nā reira tātou e parau. E. E ʻoe, parau tāua, mau parau atoʻa, i terā e haere mai mau tau, e ʻere, mea rahi ʻoutou, ā? Mea rahi ʻoutou tei ʻia mau tō tātou fenua nei te pae nō te hīmene, ā? ʻOia. E aha te huru tō ʻōrua faʻatanotanoraʻa i te parau nō teie rīpene ʻāpī tē matara mai nā, ʻua tāviri roa atoʻa i te tahi hōhoʻa, e aha te huru, mea ʻōhie nō ʻōrua? E, mea ʻōhie roa nō te mea, hōʻē ā paʻi tā mātou rapuraʻa nā roto paʻi i te hoʻatā, hōʻē ā tā mātou faʻanahoraʻa, ʻupaʻupa, e, mea au roa nāʻu tāna music, tāna raveraʻa. Tāna huru faʻataʻiraʻa. E, tāna huru faʻataʻiraʻa, e, mea au roa, mea ʻāfaʻi roa paʻi ʻoe i tāna, ʻutari e tāna faʻanahoraʻa. Te reira noa, e, ʻaita, mea ʻoaʻoa roa, mea ʻoaʻoa roa. E fea rahiraʻa rīpene, e fea rahiraʻa hīmene i roto i teie? I roto i te rīpene tāʻu, 11. 11 hīmene. Hīmene, e. E, alors, ʻua faʻahaere mai au i te tahi, e, reta paʻi mai te huru paʻi nā roto paʻi te parau farāni e carte téléphonique, mai te reira paʻi te faʻanahoraʻa, e tē vai ra terā hōhoʻa, te hōhoʻa o tāʻu rīpene, tei niʻa i teie carte paʻi, parauhia, reta. E, nehenehe te taʻata e hoʻo paʻi, ā, terā noa rā te vāhi fifi, tiʻa ʻaore paʻi te vāhi hoʻoraʻa. E, te vāhi tā ʻoe e haere, e, te vāhi tā ʻoe e haere, te tītū. Haere mai hoʻi e taʻata e ani, teie, ʻia hoʻo nei ʻoe terā mea, 1000 francs. E, nehenehe ʻoe e haere, tā ʻoe hoʻi paʻi nūmera. E faʻaharuharu mai terā pae, i roto i tā ʻoe hoʻi paʻi ordinateur, parauhia. Mea hau roa atu te faʻaʻite, Andy, mea maitaʻi te taime nō ʻoe, nō tāua i te faʻaroto i tāua nūnaʻa, nō te mea tē parau nei ʻoe, mea ʻoe hoʻi tō tāʻu e haere, te veni te tāraʻa, tō ʻoe rima. Mea maitaʻi ʻia hōroʻa ʻoe tā ʻoe nūmera niuniu i teie taime, ʻia nehenehe tō tāʻu huiraʻatira ʻia faʻaroʻo mai, ʻia ʻite, ʻia pāpū mai. Te taime rātou hinaʻaro i te tāraʻa, tuʻu noa atu ia rātou, noa atu ia ʻoe, tei roto ānei mau mataʻeinaʻa, nehenehe ora rātou, e tere roa atu ia ʻoe ra. E, ʻohie noa paʻi, e? ʻOhie noa. Nehenehe e hōroʻa nūmera telefoni. Nehenehe e hōroʻa tā ʻoe nūmera. Alors, teie tāʻu telefoni, 89 78 68 48. Tauatini farāne noa, 1000 francs, te reira. E, te rahiraʻa o te mau hīmene, nā ʻoe roa hoʻi e pāpaʻi? ʻAita, ʻaita. Teie rīpene tāʻu, ʻo vau noa hoʻi te rapuraʻa i te fare roto hoʻi tāʻu faʻaharuharuraʻa studio fare. E, mea hoʻi tā Silvio, tā Silvio, mea haere roa Silvio i Marite. Mea haere roa paʻi i Marite. E, i te pō nei, i te pō Silvio hinaʻaro ia tātou. Pō, ʻōna haere roa vāhi ē. ʻAita, ʻaita, tē hauti roa, ʻaita. E, ʻua pāpaʻi tō māua hōʻē hīmene. Hōʻē hīmene, ʻaita rā i sō te tura. Ok. E ʻua taʻoto noa paʻi, e. Taʻoto noa paʻi terā hīmene i roto i tāʻu ordinateur. Tae hoʻi i te mahana. Ouais, non, Andy, il a pas besoin d'aller en Amérique, c'est qualité, ben, ce qu'il fait. C'est vrai, c'est vrai. Alors, Andy, tae noa atu i te reira, tē vai atoʻa ra te tahi mau taime faʻanahonahoraʻa i roto i tō tātou fenua nei, roto ānei te mau fare tāmāʻaraʻa, mau fare nuinui ra. Te reira hoʻi taime hoʻi, nā ʻoe e piti e toru i roto i te ʻāvaʻe, tē hauti roa hoʻi vau nā ʻō ā, nā te ʻāvaʻe hōtēra nā ʻō ā. Hōʻē atu ia Silvio, Silvio e hauti hoʻi. Te ʻāvaʻe restaurant nā ʻō ā, hōtēra. Hōʻē atu mātou faʻanahoraʻa. I te mau taime fārerei hoʻi mātou nō te hauti hōʻē vāhi. ʻAita rā, ʻōna noa hoʻi tāna rapuraʻa, vau hoʻi tāʻu faʻanahoraʻa. E, voilà. Te tahi ānei rā ʻo Andy, e aha te huru i tā ʻoe hiʻoraʻa te parau nō te hīmene i teie tau? Teie tau tā tātou e haere nei. E, mea fifi roa, mea fifi roa, nō te mea, tō tātou ui ʻāpī, hinaʻaro ana te ʻohipa ʻāpī, teie nei te ʻohipa ʻāpī, ʻaita paʻi i ō tātou nei. E haere hoʻi e ʻō, e rave mai terā, mea mātou tō paʻi tō mātou ʻāpī rā, mea te reira tō hoa, te reira tō vāhi fifi. ʻAita rā hoʻi rā, mea te reira. I te aha ia, e faʻaitoito, faʻaitoito paʻi te parau mea, e parau roa vau mau parau musicien nō tō tātou fenua. E faʻaitoito paʻi ia, nō te mea, mea ʻohipa rahi roa, nō te mea, te tau internet. Tāmau atu e bouton Michael Jackson. ʻIa ʻō noa, groggy roa ʻoe. I fo i hara na me ʻoe e maʻa. ʻIa paʻi ʻoe hara na me e te tahua, mea patepate noa paʻi. Teie parau jeune, teie te public. ʻAita rātou hinaʻaro i te reira mea. ʻAita rātou hinaʻaro i te patepate. Haere hoʻi rātou click ia Beyoncé ānei, ʻo te reira mea, mea, e maʻa paʻi. I te mea te tāmau ra. ʻOia, te tātou ra. E. ʻIa tātou ʻia haʻamaʻa ra, e fo, e mea kona, e hana, mea e hana, mea nō, faʻanahonahoraʻa nō, patepate hana. Andy, te hohoʻa tā ʻoe ra tāviri, ʻua haʻamatahia tāʻu pūroro i niʻa i tā tātou ʻāfata teata, nā ʻāfata teata e piti i tō te fenua nei? ʻUa haere i te Facebook, pauroa, YouTube ānei. I niʻa atoʻa hoʻi tā tātou mea, tā tātou Hiti FM. E, Hiti FM. ʻIa haʻamoʻehia Hiti FM, ā? E, Hiti FM, ʻaita mai tū tō, mai tū tō rō tō. E, te mea rā faʻaroʻo tā mau mea, mau peheri Hawaii, e, mea ʻauro. Māuruuru, Andy. Nehenehe parau i teie mahana, e hia maoro rā teie nei tō ʻoe oraraʻa, parau nō te hīmene, Andy. E hia matahiti tō ʻoe e haʻamata ra mai? Nō te mea, tē vai nei te tahi mau hīmene o tāʻu i faʻaroʻo, tā ʻoe e terā ra mau matahiti ānei, mea ʻauro. Haʻamata ra mai vau, haʻamata ra mai vau, 16 matahiti tōʻu haʻamata ra hīmene paʻi i mua i te taʻata, te reira mau tau ra. Hīmene vau i roto i te bar. 16 matahiti, ʻaita e nehenehe e haere i roto i te bar. Mea, ʻia rave ana rātou i te tau, terā tau ra années 70. Mātou hoʻi ia te mūtoʻi. E, ʻaita paʻi e mūtoʻi i te reira tau, ʻaita paʻi, ʻaita ʻoe haere mai haru. ʻIa teie nei, i teie nei, ʻaita e nehenehe e haere i roto i te bar 16 ans. Mea nā reira ʻo te haʻamata ra, haʻamata ra mai vau, 74, 1974. Haʻamata ra mai vau i te hīmene paʻi. E, mea ʻohipa rahi, mea nā te piri, ʻore, e. Te piri tūranu mea 40 matahiti teie nei. E, te reira, te reira, te reira. Māuruuru maitaʻi Andy, nō teie mau pāhonoraʻa i tā ʻoe. E aha atu ā te tahi mau manaʻo tā ʻoe e hinaʻaro nei, tuʻu mai i roto i te faʻanahoraʻa tā tātou? ʻAita ia, ʻAita hoʻi ia, faʻaitoito hoʻi ia. Faʻaitoito ia, ia tātou pauroa, e ia au e parau hoʻi vau i roto tā mātou haʻaraʻa, nō roto paʻi i te ʻohipa ʻupaʻupa. Te reira, te reira noa ia. E, faʻaitoito, mai tā mea ra paʻi e parau i reira, e aroha ra. Hōʻē noa mea tāʻu e hinaʻaro ra, hinaʻaro paʻi ʻo ia ʻitehia mai paʻi te mea, te parau o te musicien. ʻIa ʻitehia paʻi tōna parau, nō te mea, chauffeur taxi, e tiʻaraʻa tōna. Taʻata ravaʻai, e tiʻaraʻa. Musicien, ʻaore roa hōʻē tiʻaraʻa. Pauroa te taʻata, pauroa te taʻata ʻua ʻite ʻo vai ʻo Gabilou, ʻo vai ʻo Angelo, ʻo vai ʻo Tupaia. Mea ʻaita tō mātou e tiʻaraʻa, ʻaita e tiʻaraʻa, te iʻoa noa mea nehenehe, i raro aʻe mea ʻaita e tiʻaraʻa, ʻaita e carte, haere anaʻe mai chauffeur taxi, e carte tāna, haere anaʻe mai mātou, ʻaita e carte, ai, ai, rapa. Te reira, e ani rā te taʻo i E ani rā te gouvernement. E, fanaho paʻi, ā? Mātou hoʻi ia. Mātou hoʻi ia. E aha tō ʻoe manaʻo mai te peu, inaha, teie mahana nei, te haʻafāfā atoʻa hia tō ʻoutou parau, nā tō mai paʻi te pū tā tātou SACEM, e arataʻihia ra Virginie Bruant. E aha te tahi manaʻo, nō mea, tē ʻitehia ra tō ʻoutou parau teie nei. E, ʻaita, ʻaita manaʻo i roto i te reo hanaʻo ra, nō te mea, mea ʻē te SACEM, mea ʻē te SACEM. Te SACEM nō te pāruru nō ʻōna, pāruru nō ʻōna i tā mātou mau hīmene, tā ʻoe tā mea. Nō te pāruru nō ʻōna, tā te SACEM, tāna ʻohipa, mea haere noa mai ʻōna i ʻō nei, pāraʻu ia ʻoutou, i ʻō foʻi ʻoutou i tā mātou parau morceau. Droit d'auteur, parauhia nā roto i te ʻōrani. ʻOia. Te reira. Terā noa tāna mea. E niʻa noa terā tuhaʻa ʻaita, e te aera vaʻi turo? Te ara mai i te Hiti FM, e pāraʻu tā ʻoutou tuhaʻa ʻaita. Non, c'est... Non, non, ʻua tano, ʻua tano, ʻua tano te reira parau tā ʻoe. Nō te mea, āhani paʻi e pauroa te parau rātio paʻi e ora nei paʻi teie mahana, e aha hōʻē rātio e ora, e ora i ʻōna nā i parau paʻi e heutihia ana. ʻOia. Ani pauroa te parau rātio e ʻō foʻi na, ai, bare mau te resto. Ai, ai, vian tō te mea, ai, te pato aho mea, mea. E ora parau paʻi, ā? ʻIa nō tō atu hau paha te rātio nō, mea tē vai atoʻa ra te tahi mau taʻata hīmene tei tau. E. E hīmene nei, kōpī e paʻi tā ʻoe mau hīmene. ʻAore rā tā Silvio. E aha te tahi manaʻo? ʻUa te, e aha, mea rahi te ʻohipa tano, ai te tano ra, mea pātaha noa paʻi tātou, terā atu vāhi mea. I te vāhi nei, e haere ʻo vai vāhi pātaha noa, e ʻohi ʻoe i te mūtoʻi. Teie nei, haere ʻoe vāhi, haere ʻoe Marite, e faut e carte, nō reira e parau atu e terā i aro aʻera, e carte paʻi, ā? E faut paʻi e carte. Mai te mea te vera tā tātou carte, mea e terā parauhia association, ā? I te vāhi nei, haere noa mai e, ā? Mai te mea faʻahou mai ʻoe iāʻu, haere mai ʻo 5000, haere mai e taʻata 2000, e te tano te reo hanaʻo ra. C'est pour ça, c'est pour ça qu'on est obligé de trouver des femmes qui sont riches. Comme ça, hein ? Oui, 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 non. OK. Terā paʻi, terā te fānauraʻa. Te turi tāua e te faʻaroʻo mai ra tō tātou faʻatereraʻa fenua, ʻia manaʻo au e tuhaʻa riʻi paha te reira i tiʻaʻauhia ra tō tātou faʻaterehau nō te taʻere, Heremoana Maamaatuaiahutapu. Te reira, manaʻo au e tāne hōʻē taime nehenehe ʻoutou fārerei, hōroʻa e te mau manaʻo roto iāna. E tae hoʻi, hōʻē mahana i tiʻa mātou e fārerei. Tae noa ra, nō te mea, e hau e parau, e parau, e te parau, nō te mea, mai te tau mai ā te tau, mātou te manaʻo ra te mea tāʻu e parau atu nei teie mahana, e ʻaita hoʻi hōʻē vāhi haere i ʻō i mua, nō te mea e aha. E rave tāua iā Maamaatua. E ʻauraʻa parau nō te Maamaatua i ʻō nei i mua, fānaʻo nei iā tātou, parau, haere tātou, parau musicien, haere tātou i ʻō. E, ʻeʻere tātou mea haere i ʻō e huri paʻi te parau nō tā tātou association, mea haere tātou i ʻō e faʻaʻino e ia mea, ia mea, ia mea, tāna e tō rā, ʻua hoʻi Maamaatua i te fare. E hoʻi noa mai tātou i te ʻaita. OK. Mai te reira, te reira, e rahi e te feruriraʻa négatif parauhia. E, mea haere paʻi tātou i ʻō e haʻamāueʻa tātou. ʻOre paʻi haere i ʻō, parau paʻi nō hōʻē, nāhea tāua e parau, une chose commune, même si ʻeʻere tō tāua manaʻo hōʻē ʻahuru, mais on va pour la même chose. Tē ʻite tātou, mea haere tātou i ʻō e haʻa acteur iā tātou, teie nei e havahava mai hoʻi ʻo Maamaatua mā. E. E ʻauraʻa parau nō koe, ā? Oui, te mārama mātou, e, mārama mātou. Alors, ça fait des années, e matahiti, matahiti mai terā nō mātou. Teie nei haere mai ra ʻo Silvio. Teie nei tā Silvio parau ra. C'était déjà comme ça avant. Mai te reira hoʻi te mātāmua, ʻaita e taui. Hiʻo paʻi tāua, ā? ʻUa tae roa mai tātou i roto i te tau o Silvio, ā? E te ati e mohi paʻi ʻāfaro. ʻAita, ʻaita. Te mea, nō reira, e rō iāna, ʻeʻere te aroha e mea i ʻō iāna, ʻaita. Nō te mea te haʻa ra paʻi mai tā mātou i haʻa mai. Hōʻē ʻahuru. Teie nei e ani mai ʻōna iāʻu te parau. E aha e tāʻu parau? ʻAita tāʻu e parau. C'est comme si nous, on n'a pas fait notre travail pour les jeunes. Voilà. ʻAita, Andy, tē vai nei te tiʻaturiraʻa, te tiʻaturiraʻa, espoir, i roto i te mau tau tā tātou haere atu nei, e pāpū mai e tō parau mai tā ʻoe hoʻi e faʻahiti ora. Tā ʻoutou manaʻonaʻoraʻa rahi, ia ʻitehia mai tō ʻoutou parau, tō ʻoutou tiʻaraʻa. Ia nehenehe tā ʻoutou tāreta, ia ʻitehia, e ia haʻapāpūhia i tō ʻoutou parau i teie mahana. I taʻa hoʻi parau hora, mai te mau taʻata faʻahoro taxi ānei, e rau noa atu ā. Ia haere i tō ʻoutou i te faito. Andy, te piri tō tāua, tātou te hopeʻaraʻa nō tātou faʻanahoraʻa, e aha te tahi mau manaʻo hopeʻa roa nō ʻoe? ʻAita, māuruuru, māuruuru maitaʻi, māuruuru iā Silvio e tōna parahata, māuruuru iā ʻoutou, e taʻata faʻaroʻo mai nei tātou. Terā ia, māuruuru maitaʻi Andy, māuruuru Silvio i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou ʻāfata rātio Hiti FM, terā ia hoa here mā, i fāriʻi ānei tātou tō tātou nau manihini, tō tātou nau ʻaito tuiroʻo pāhīmene nō te fenua nei. Andy Tupaia, nā reira atoʻa Silvio Cicero, i roto i te faʻanahoraʻa Hiti manihini nā tātou, mai te mātauhia nō reira. Māuruuru maitaʻi, i teie mau mahana mua tātou fārerei ai, roto atu ā te faʻanahoraʻa Hiti manihini. Pārahi ana e ora na. Māuruuru maitaʻi. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des Hiti FM, la plus belle des radios.